ई वाटा वच्चु जंगुबाई बदाम, काली कंकली बदाम, पद्मलपुरी काको बदाम, बदाम बाई आयो, काली कंकली बाई आयो, पद्मलपुरी काको, रायताड़ जंगुबाई बाई आयो, मिरड़ बूर आंदिर, मिरड़ बूर आंदिर, जंगुबाई बाई मंती, मिरड़ जंगुबाई, कल्ली पुट्टाको, पद्मलपुरी काको, मिरड़ बूर आंदिर, ऊर बूर आंदिर, ऊरे, ऊरे पेन, मिरड़ गिरे पेन के, पेन के नाल वेन काता, जीतो के मन के, वेन के मतात, 7 बजे पेन दर्शन सोडितात रेंते, पेन के नाल वेन मराट तादो बाबोन काल करतात, दूसरन काल कर्माकी, मराट बोन काल करतात, मावोर तादो बाबोन वोने काल करतात, दूसरन काल कर्माकी नो, वोने पेन इतात। नालू काइक, सियों काइक, 10 काइक वाली मकिन। पेरसापेन, भीमाल, गाबुराकी, आकी, मारके, इवे कुनित्तर। दूसरतुन मराट तिनमकिन। इद मावा गोंडी संस्कृति, गोंडी धर्म, इद वेहतेर मंता। मिराड बोने काल करवल सेले। नेंड गोंडी संस्कृति महाराज कुन मावोर धर्म तुर्कुन वेहत। ऊरान काल कराट। दूसरन काल करतेके, मीकुनु सातना सींता मावा पेन। रोतर बावन सुटकेसीकुन दूसरनगा सोत्तेके, वन बावे ते कटर। रोतर बावन सोमवान तगा सेले, अहान मावर गोंडी धर्म तगर पेनु, माकुन सुटकेसी दूसरा पेन दा मिरट काल करकीट नाड़िता, मीकुने सत्यना सोडिया ट्रेंजर सातना सींता, मिरट बोन नेंड इच्चित, जंगोर मंती, लिंगोर मंती। नेंड जंगुबायना, लिंगना पूजा पीचित, बग्गन काल करवल अवसरम सेले। बग्गने सगुन सूड़ोनगा सोनवल अवसरम सेले। बग्गन सोनवल अवसरम सेले। मिरत नेंड मिरत निजंगा विचार, आचार अनि उंदी दृढ़ संकल्पंते मिरत दीक्षा वासी मनकित। दीक्षा सुटे मातके इवे मीवा कपड़ी, इवे कारवा पेन मूलतगा इरात। पेन मूलतगा इरात। करेक्ट मंत, इंका दीक्षा तगा भान मे नीति निजायता करेक्ट मंत, अनकरेक्ट मंत। मीवा बतल के संकट मंदार, अदे दीक्षा कपड़ितुन जंगुबाई, नावा संकट मंता, संकटनु नावा तारीकी मिंजरितेके मीवा संकटनु तारीकी इंता। इद दीक्षा, अस्केन हनुमंतराव महाराज वेहची मत्तोर। हनुमंतराव महाराज अस्केन वेहची मत्तोर। अरे, इद दीक्षा बाई पावरफुल आंद रा, इदु कारवा, नीवा पेन मूलतगा वोसि इर्रा। दुख संकट बतल किर वायर अस्के, अदन कूड़ सींता इंजेरे इत्तोर ते। अस्के 2001 दो तगा, नना परेशान ते मत्तोन, मा पेड़िन दवाखाना तगा मतके, इंजेक्शन सीने के कोता सेले मता। आतल परिस्थिति मत्तोन, अस्के महाराज वेहता गोष्ठी येतो वाता, महाराज बतल इत्तोर की कारवते तेरे सीखना येतेके। तानु येर पासिकुनु काल करतेके सोडियंता जरिते करल बंदर लबड़ बंदर इत्तोन। ना पक्कत के मंतेर हॉस्पिटल वोम इंतेर, नाकगा सेलन कोता। नाकगा सेलन कोता, हॉस्पिटल वोम इंजेरे इत्तेर, आखिरी महाराज वेहता गोष्ठी येतो वाता। अदे कारवते सीखना येर तचिकुनु नना मा पेड़ी चुटुर माता उंदी सारू मायनना, सीखना येर बरिकीतमु। अदे कारवाता इक मेड तला दोस्ती सूड़ा। अदे कारवते नना सीखना येते कड़कनगा पातोन, उसुमतोन सूड़ा जंगुबाई नीवाई परिस्थिति जरितोन। बा पेड़ी गट्ट मेट्टे कर्सने लागता। सेल्लई पावर जंगुबाई नगा, सेल्लई इद कारवता पावर, आतल पावर मंता इद कारवतगा। काबट्टी, दीक्षा सुटे मातके, अद कारवतुन सोबते पेन मूलतगा इरात, मीवा गंडम संकट बतल किर वायर, अदेन तारीकी अन लासित मंता। काबट्टी, उंडे उपासना के टाइम मंता, इदु बतल इतेके, समक महाराज, बारितके, संगत मंता त संगत पाजे, संगत मंता त संगत पाजे, नेंडु मा संबुदादल मावरु, वीरु, इगे उत्तेर जंगुल लिंगुर, माकुन केयतेर काबट्टी, नेंडु पेन दांगिरे रंड गोष्टिंगु करे मातंगोई, करे मायने वड़कवल अवसरम मंता। वड़कतेके नाड़िता मरटु अदकुनु गट्टिकीसिकुनु मुनता मी करे माता उंडेवरन वेहवल अवसरम मंता काबट्टी, नेंडु नाक सीता अवकाशमुनु नन्ना वेलनच वेहवकने उंडे